Nɛy ti lëër, nɛy ti rɛŋ, nɛy ti dɔaar, nɛy ti tëëdi. Cɛ riwdun ku thuŋ exhaust ɣöö ruac Kuɔth ɛmɔ. Amen. Kɛ ɣöö tëëkɛ mi dɔ̱ŋ lo̱k jɛ rɛy lɔaacdan i̱ dee ruac Kuɔth. Ala Zim conference dan ca wee tet Kuɔth Nhial cɛ ciɛk kɛ ɣöö derɛ raan kän duŋdɛ ɣöö ka diaal tɔ̱ ya lat kɔn ɣöö tet Kuɔth cɛ ciɛk di. Ca lat kɔn i̱ duŋdɛ ɣöö di. But riet in ca wä lat i̱ duŋdɛ ɣöö dueer. Dueerkun ca kamdun ca da̱a̱k ɛ Kuoth Nhial. Ala riet mi cɔal i̱ duer ŋa̱c jɛ ciöt mi pɔl pɔl kä kɔn. La jɛ kɛ jɛ wa mi tɔt mi ci la gɔm ni rɔɔdɛ. Ɛ tëëkɛ mi ci rɔɔdɛ lɛ wä dui̱r mi kä rɔɔdɛ liŋ. Ɛ la duer kɛ rɔ kamdan ci gul kɛ kual. But mi liŋ mi cɔl Baibol ɛ duer ciɛ mi tɔt. Ɛn tämɛ kɛ wee canɛ duer no̱o̱ŋ ala mi tɔt ɛ mi la lɛn kɛ kä cɛ lat pen wä bi lat wä bä kä thilɛ mi yɛrɛ. Ruac inyuɔth ɛ kɔn ɛ walɛ ɣöö duer ɛ lɛ ŋu. Duer mi go̱o̱ri jɛ ɣöö deri ɛ kuɛn kɛ gɛ ca bɔr la nööri ni ca la kɛ social media mi ji̱n friend. Ala duer ɛ program mi ca guir. Ɛn nan ni cäŋ a puɔ̱nydu thil ji̱. Ala project mi ca la. Ɛ wä ba guir tëëkɛ guir mi bumbum ɛ wä ba luɔ̱ŋ kɛ mi guir bi. Kä wä ba däk tëëkɛ däk mi bumbum. Kä ram min go̱o̱r däk. Ala Cɛytan tha̱a̱ŋ kun ca liŋɛ wut mi dɔ̱r mi ca wee jiök raan kä bi ku Cɛytan bi describe. Ɛ mi leny luaar, mi nyin luaar, mi car, mi lieth, mi thil luɔt, mi dɔar. No. Kui̱ci Cɛytan. Ji̱ ram ɔ kui̱ci Cɛytan. Mi wi̱i̱ ɔ kuɛn gua̱a̱c a cak thi̱n. Ɛ mi handsome. Mi puɔ̱nydɛ riaŋɛ. Kä cäŋ ni mëë ca yuɔr piny. Lat kɛ jɛ ni jɛ luɔ̱ŋ rɔ kɔ loc ala jiääk. Ala jɛn nhial. Päl wä dɔr mɔ, ji̱n la dɔr, ciɛ dɔr. Kɔ duŋ mi dɔr thilɛ dɔr mi dee, ram mi pɛl ɣɔam, ram mi luɔ̱ŋ ji̱ kɛ ɣɔam, ley ji̱ kɛ pɛl. Kä ram mi ɣɔam kä mɔ, dɔr. Amen. Ala duer ɛ program mi bär jɔkdɛ. Jɛn tekɛ vision dɛ, tekɛ mission dɛ, tekɛ strategies tin kɔn ɛn ba la lät kɛ jɛ. Jɛn tekɛ guir mi bär, ɛ mi nɛɛnɛ tɛɛrɛ idu. Mi cäŋ tëë rɛydu ala jiök malgak kä mi la wi̱i̱ kualɛ jɛ nɛnɛ. Jɛn ciɛ mi tɔt tekɛ vision mi bäär. Jɛn tekɛ ti ci kɔn ka dhɔɔt mi ci kɔn ɛ liŋ ɛ duɔ̱ɔ̱r a gua̱a̱ mɔ. La ŋäc yɛ mi puɔ̱nydɛ jɛ a gua̱a̱ mɔ cäŋ ɛ mi kui̱t kui̱t. Kä ŋäc yi ci program dɛ ɛn ɛmɔ. Bia ŋa̱c i̱ ci te riɛk mi bäär. Mi jiök a Pastor Jeremiah, i̱ ji̱n i̱ ti kɛ HIV kɛ ti bat ŋot ɛ la 0.5. HIV ɛ la yɛn a liŋ. Ɣän la yɛn a liŋ. Jɛn mi juey mi ci ben kä jiɛ juey mi ala objective bɛ bärä. Mi ci jiök ɛ tämɛ i̱ ji̱n ti kɛ HIV ɛ ti duŋ ni ɣöö ŋot ɛ. I̱ te i̱ ɛn i̱ negative nɛmɛ kiɛ 0.5 kɛ duɔ̱ɔ̱p la thɛm kɛ jɛ kɛn i̱ den thɛm jɛ. Ji̱n dee riɛk kä bä puɔlɛ kɛ wä mi diaŋ wä ŋuɔ̱t ɛ 0.5. Aleluya. Dee riɛk ŋa̱c ji̱ mɛ bɛɛr i̱ dumɔ. Vision ɛ bärɛ. Kɔ jɛn dee kui̱ny run ɛ thɛk ti ɛn i̱ wa ca ɛ thum. Ca jɛ woc puɔ̱ny ran. Jɛn tëë kɛɛl kɛ ji̱. Thilɛ ɣöö bi rɛy i̱ pup. Nɛy ni dee i̱ moc wal dee moc ni ji̱ ti dee liɛp kɛ ji̱ tëë kɛ ɣöö cɛ ji̱ bi mal pɛt. But ji̱ di ri cäŋ ŋäc ji̱ min bi ji̱ näk dha̱a̱r ci gua̱a̱r lëë kui̱ ŋäc yɛ jaak. Jaak kɛɛl kɛ ji̱. Kä dee riɛŋ a yɛ mɛ tɔ puɔ̱ny ni mɔ. Program min bee jɛ bär. Duer ɛ project mi bäär mi ca guir mi tëë gua̱n mi ci nyuur. Mi cɛ rial i̱ kɛ ŋo̱o̱r tëëkɛ mi cual i̱ raan mi ca cak mi ca la rɛy kakä kä Eden. Mi bia kuäär ɛn gua̱a̱ mɔ kä bɛ ruac kä bɛ gɔɔy Kuɔth Nhial ben ɣöö ɛn program mɛ bäär mɔ mɛ bi raan ɛ lat ɔ mɛ ca la Ran a Kuoth ɔ bä program dɔ̱diɛn create mi bi program mɔ wä jakä wä cä bi pɛn thi̱n a la ŋuɔ̱ɔ̱dɛ. Ram in ca jiök i̱ ba i̱ cakɛ cäk Kuɔth Nhial kɛ cäk Kuɔth Nhial kɛ ruic Kuɔth Nhial kɛ puɔ̱th Kuɔth Nhial i̱ bi rɛ yiɛn ruac bi ɛ yiɛn kä bi rɔ kuac i̱ bi la peace rɛy kä te diaal a tɔ̱ kä te diaal a tɔ̱ kɛ ti ca dipos rɛy ran kɛ ti ca lath rɛy ran. Dun wä tëëkɛ ram mi tekɛ program mi bäärɛ wä kä ti ca lath rɛy ran tɔ̱. Ɛ kɛ cuɔp a lɛɛr kä kɛ muɔcɛ kɛ program dɔ̱diɛn mi bikɛ wä däk kɛ wä cikɛ bi wa thuɔ̱ɔ̱k. Jɛn mi bɛɛr ciɛ mi kääth rɔ kä jɛn ciɛ mi nyun nyun mi ci lɛl lɛl rɛy kakä cä dɔ̱ jiath wä guey kä mi naan ca dɔ̱ wä ŋät. No. Ala jɛn min bä kɛ jɛ bär. Ciɛ mi tɔt mi nɛn yɛ tɛk kɛɛl kɛ ji̱ in tääl ɛ lɛn ji̱ la ciɛ lät ɛ gua̱a̱n duer kä bɛ ji̱ lɛ no̱ŋ yo̱w kä bɛ ji̱ lɛ ciɛ. No, program dɛ bärɛ mi kuɛn in Baibol kä James, cɛ lar nɛ kɛ ciökä 1 bäth 12 wä wäni kä bäth 14, bäth in 15 jiɛn. Cɛ wä lar gua̱a̱n ɣöö a thilɛ ram mi laar jɛ rɛydun mi ca jɛ gua̱a̱m mi ɣɔn a kup. Kɛ ɣöö ca Kuoth dee ɣɔn kɛ jiääk kä thilɛ ram mi derɛ ɣɔam. Duundɛ ɣöö mi ɣɔn kɛ raan la ɣɔam kɛ raan ɛ di̱t lɔaacdɛ kɛnɛ nyuɔ̱ɔ̱nkɛ. Di̱t lɔaac diëëth ɛ duer. Duer ɛmɔ ka̱n ɛ päl inɔ ɛ wa jɛ la wɛ pi̱i̱th. Jɛn mi cɛ pi̱i̱th ɛ jɛn cɛ yio̱w bi no̱o̱ŋ. Mi cɛ pi̱i̱th ɛ cɛ mal bi no̱o̱ŋ. Mi cɛ pi̱i̱th cɛ gɔɔy bi no̱o̱ŋ. Mi cɛ pi̱i̱th duer no̱o̱ŋ ɛ lia̱a̱. Wun min nyuth in dee kä objective dee kiɛ guudɛ min go̱o̱rä kä lätdɛ kä a wä jɛn bɛ ji̱ näk. Ɛn täämɛ mi di̱i̱ wi̱i̱ riɛkdu a ba̱r mi go̱o̱r näkdu. Bä tharɛ bä lɛm ba̱r mi riɛkdu mi ɛ ja̱ŋ mi go̱o̱r näkdu. Kuäŋ ŋi̱eeth piny ni gua̱a̱m i̱ riɛkdu mi nyäkdu mi go̱o̱r lueekdu. Ŋuɔ̱t ala kɛ diaal tɔ̱ cikɛ naaku. Ram mi nääkdu, mi nääkdu min ciɛ guir kä riɛm jɛ kä ŋa̱k ɛmɔ ba dhil ɛ ba näk. In ciɛ program ɛn ɛmɔ ɛ duer. Amen. Jɛn cɛ bek ɛ mission mi tɔt kä ji̱. Ɛ mission mi bäär ɛnɔ. Mëë bɛ kä raan ɛ ɣöö jɛn raan cɛ bi tɛn kä ciɛ ɣöö cɛ bi tɛn kä raan cɛ bi bɛ liep tëëkä. Ala tin la bɔy tin ca la rɛy ran. Cikɛ bi ŋuɔk gua̱a̱r di. Ci Baibol a lat ɛ ɣöö gua̱n jiäkni bɛ kɛ ɣöö bɛ näk, bɛ pal kä bɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ ya. Ti̱ti̱ ɛ kɛn luɔt mission dui̱rä gua̱n jiäkni kɛn ɛ duer tɛl kɛ diël. Mi ci kɛn ɛ mat kä lät kɛn ɛ kɛ kui̱ ran. Kä bi wä min kulɛ bal kɛ jɛ lɔ̱ŋ mi no̱o̱ŋ kɔn ɛ kɛ ciaŋ an kɔn nuɔɔri ca kɔn lar riet pan kä jɛ. Mi lar kɛ jɛ in kɔn do̱r mi thil guir. Ala ram mi diël kɛ duer, ala ram mi diël kɛ mi ca guir. Ram mi go̱o̱r jɛ gɛmɛ kɛ duer aŋä jɛ gɛmɛ kɛ mi ca guir. Whether ci rialikä ci bi maath, ŋäcɛ jɛ gua̱n jiäkni ci bi maath ba duɔ̱ɔ̱p mi bi maath ji̱ cɛ guir. Ji̱n cäŋ ciɛ rialikä ci bi kual, duɔ̱ɔ̱p mi bi kual kɛ ji̱ cɛ guir. Ni wä ŋäcɛ jɛ ji̱n lo̱k kuël ba duɔ̱ɔ̱p mi ci kual kɛ ɛ ci ɛ bi kual kɛ ji̱ cɛ guir. Ŋäcɛ jɛ ji̱n lo̱k kuël, lo̱k näk na ba duɔ̱ɔ̱p mi bi näk raan cɛ guir. Ŋäcɛ jɛ ŋo̱o̱? Ɛŋu mi bä lat mi bi raan pen ri duer ni mɛk. Ma ruac kɔn ni tämɛ ri Krithian dee ni canɛ pal thi̱n kä ci kɔn rɛ dee thuɔk rɛy diet. Te canɛ pal thi̱n ɔ ɛ yɛ thiec yɛnɛ. Ɛŋa nhɔk duer kä yɛ? Ɛŋa nhɔk duer a cuŋ te dunia? Ɛŋa lo̱k duer kä yɛ mɔ cuŋ te dunia, ram mi lo̱k duer? Cuɔ̱ŋ kä nhial a gɔaa ram mi lo̱k duer. Kuɛ kɛ nyɔk in wec piny. Ɛŋa mi lɛ duer kä yɛ? Cuɔ̱ŋ kä nhial a gɔaa ram mi lɛ duer kä yɛ. Ɛ ti kun nhial ŋuɔth nhial yɛ ti yɛn ɛ tin lɛ duer kä lo̱k yɛn. Jɛ nhɔk yɛn ɛ. Ɛ? Jɛ lät yɛn ɛ. Ruacɛ kɛ ɣä ŋun na riɛ kɔ. Ɛ? An wec kɛn i̱ bia lat ɛn wec yɛn nhɔk yɛn ɛ. Kä yɛn lät yɛn ɛ. Kä yɛn ɛ lɛl i̱di? Lät yɛn ɛ di? Amen. Lo̱k yɛn ɛ ɣöö. Nhɔk yɛn ɛ ɣöö. Lät yɛn ɛ ɣöö. Ɛn ti yɛn ɛ mi ci wee carɛ kɛ lɛ liɛŋ a rɔ̱kiɛn na. Kɔn a kɛl. Ku thiec ya wä ɛn mi lo̱k kɔn nɛ. Lät kɔn ɛ di? Ɛ ɣöö ɛ kuɔrɛ jɛ gua̱ndɛ. Cɛ kuɔrɛ jɛ ɛ ɣöö bɛ pɛn thi̱n ɛ di. Kä mi dieni kɛ ram mi te duundɛ mi cɛ guir. Ɛ cɛ guir ɛ ɣöö bɛ lat inɛ, bɛ lat inɛ, bɛ lat inɛ. Kɛ kui̱ ɛmɔ ji̱n ciɛ bi luäŋ kɛ mi lo̱k yɛ ɛ ni mi ti̱i̱ kɛ dɔ̱diɛn mi ci guir. Nɛmɛ ɛ dak ɛ dhɔran ci kɛ biɛ ca lɛ kɔn ɛ Joseph ci ban ɣöö kui̱ kɔn ɣöö bar organize di. Niɛmɛ näk na kä Jinubä mi ca guir ci ji̱ kɛ nyuur i̱ wäl ca naŋ ni ɣɔk ca document ca rial ikä ɛ ɣöö mi wä mi kɛ dak bikɛ ben inɛ, mi wä dee kɛ wä dak bikɛ ben inɛ, mi wä rɔm mat bikɛ tëë inɛ kɛ dhɔr dhɔr. Bä nuɔrä bɛ yɔ̱a̱n rɔp thi̱n ɛn ɛ ɣöö i̱ mi pay bɛ tuɔɔk pan kä jɛ. Ji̱n mi di̱i̱t kɛ project mi ca la̱t. Ŋäcnɛ ciɛ bi luɔ̱ŋ kɛ mi tiam yɛn. Kɛ ɣöö ca kɔn dol kɛ kui̱du. Ala duer ɛ mi ciɛ gua̱n jiäkni ciɛ dol cɛ duɔl cɛ nyuur thi̱n ɛ guɔ bee lät kä raan i̱di. Ɛ jɛn in kuayɛ lɛ thiec in nhɔk yɛn ɛ? Ee. Lo̱k yɛn ɛ? Aa. Lät yɛn ɛ? Ani lät yɛn ɛ. Ɛ jɛn tuɔɔkdɛ. Aleluya. Amen. Ti jɛn tɛ̈ tɛ̈ kä ɣöö ɛ mi lo̱k kɛ kualɛ la di di. Mi lo̱k kɛ kualɛ la di di. Luɔcdɛ ɣöö mi lo̱k kɛ mi latkɛ jɛ ɣöö tëëkɛ mi puɔth kɛ kä ɣöö bikɛ la. Kä mi puɔth na ɣöö puɔth na kɛ ɣöö tëëkɛ mi puɔth ni na tëëkɛ buɔ̱m dɔ̱diɛn. Kä mi mucɛ buɔ̱mɔ. Banɛ puɔth. Amen. Canɛ ŋa̱c ɛ dee duer ɛ puɔr gam mi bäär. Jɛn ciɛ mi muc muc. Mi la ŋäc ni ɣöö i̱ mi ci lɛ lat kɛ cäŋ a diɔk kä ciɛ lɛ lat pan kä jɛ. Ɛ jɛn ɛ nɛn yɛ rɔm ɛ ji̱ ɛmän i̱ tëë ci lat ni run mëë ti̱i̱dɛ kɛ. Cikɛ puɔ̱t wec. Ɛ jɛn ɛ nɛn yɛ tëë ti guɔ̱r kɛ na ɛ ɣöö kɛn tëë ca lat cikɛ ti muc muɔc ɛ ɣöö cikɛ ruëëc wi̱i̱du kä ruëëc wi̱i̱dɛ. Amen. Mi canɛ kuli inɔ. Duer kuɛ succeed ni wä bä kɔn. Ɛ mi lo̱k kɔn ɛ kuɛ succeed ni. A banɛ la. Mi nhiam. Gua̱n jiäkni. Ciɛ confronter. Ciɛ ram mɛ. Mi la wee. Kɔn a bi si kɛ yɛ wä. A walɛ ben i̱ lot. Gua̱n jiäkni ciɛ ram mi la ŋuk jɛ ram bɛ wee kɔn Jeremiah ben i̱ lot a walɛ ɛ cɛ puɔth. No. Wi̱i̱ lɛ wä kuɛn kä Bible dak wä mi cɛ naath confronting kiɛ cɛ Kuoth cɛ confronting. Gua̱n jiäkni ɛ counterfeit. Ɛ ram mi ala jɛn la kɔɔpɛ ni min lɛɛŋ. Jɛn cä bee ala duɔ̱ɔ̱p in ku duer succeed kɛ jɛ, duer cä bee la riɛk. Duer gɔmɛ diaal cɛ ben kä naath thil a bɛ la luäk. Cɛ bɛ la, a la riɛk bɛ la luäk. Ram yɛn nhiam yɛ bä duer kä jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ cieŋ mi cɔal i̱. Kä gua̱n jiäkni wä kɔn ɛ i̱ mɛ nɛy rɔm ɛ bɛ diaal wä rɛ cam by all means kɛ buɔ̱m, no. Ca kɔn go̱r ma biɛ. Ɛŋa kɛn i̱ jiɛn rɔm ɔ rɛy kakä. Ɛŋa mɛ pɛl thok ɛmɛ dee i̱ mal wä kɔn thi̱n. Cɛ wä jiɛk ɛ thɔl. Ka nɛy tin kɔ̱kiɛn tin ca puɔr bä duɔɔr bä luk kɛ cärkiɛn kɛn kɔŋnikiɛn ca lɛ wä kuɛn thi̱n ɔ wa thɔl. Kɛn ciek ca ruac thok kɛ duundɔ a jiath. Wakɛ ji̱ mɔmɔ ni wän. Ɛ ci nɛy ti ca la bä thɛm kɛ cärkiɛn ya lɛ jiɛk dhar niɛmɛ yɔm män rɔ. Ram yɛn nhiam ni la yɔr rɔ dɛ thɔl. Mi lot wä diël yɛn dɔ̱ŋ kɛ kɛl kä tëë ca. Ca dɔ̱ŋ kɛ kɛl thilɛ wä pur thin bat. Dɔ̱ŋ dee yɛ wä nyɔ ja̱c nɔ biɛ wä nyɔ. Biɛ wä nyɔ luk. Bi sɛ di du wä ka̱n thin. Duni wä ala riet ci kɛl a tuk kɛ kɛl wä cam nɛ jiath. Riet kɛ ji̱ mɔmɔ ni wän dɔ̱ŋ te dɔ̱ŋ kɛ kɛl malɛ mi ka̱n gɔ̱r jɛ. Malɛ nyayɔ, malɛ ŋuŋu. Mɛ ci la ji̱ muɔ̱ɔ̱ŋɔ cikɛ rɛp kä ɣöö Kuoth cɛ yio̱w kä jiök i̱ di̱t ala lat i̱ jɛ ŋäc jɛ la Kuoth la bä ruac kɛ. Kuoth cɛ yio̱w kä jiök i̱ di̱t. Cɛ jiök ɛ jɛn diaal ka̱a̱k ti jɛn kɔw ni ca yɛ pen nyɛth ci ciɛ kuec kɛ. Kɔn ca kɛ jiök i̱ mi̱eth i̱ thi̱n bä jiath ɛ te dɛr ka̱a̱k ɛmɔ. Cɔrɛ cam muk ya wä cam a bia liw. Ciek cɛ jɔk kä duɔl a wä muɔc dhan wä kɛ bi bär bär mi. Mi ka̱m tha̱a̱ŋ la. Ɛ yɛ yɔk ɛ wä wän jɛ mi ciɛ confront a mi jɔc ɛ wä la rek kɛ raan ciɛ wä rek kä. Cɛ ciek yɔk ɛ. Lo̱k ni wä bia pa̱a̱r kɛ jɛ. Ram mi jiök ji̱ lo̱k ni wä bia pa̱a̱r yɛn ɛ ŋak ɛ luäk. Ram mi jiök ji̱ ŋak mi te yɛn kɛɛl ɛ cuɔth ɛ ji̱ piny. Ŋak kuak kun ɛ kɔn ca wä jɛ ca tha̱a̱ŋ yɛn tɔ̱w guɔmɛ. Ŋak pen ni ji̱n ɛmɛ. Ram mi bä i̱ bɛ la riɛk mi lät kɛ ji̱ ɛ ram mi te yɛn kɛɛl mi lo̱k ni wä ɛ luäk kɛ ji̱. Ca wä lo̱k ni wä bia pa̱a̱r kɛ jɛ. Mi lo̱k ala kän i̱ ciek jiök ɣän ɛ mi wi̱i̱ wä camɛ dɔ̱ jiaath in tueth lät tɛm bä wä jek jɔɔdɛ. No. Ɛ ram mɛ bä la̱r i̱ ji̱ min ciek kɛ ji̱ dhɔɔru. Nyam mi ŋäc ŋu ɣän. Lɔr nɔ cɔc i̱ thi̱n. Yɛn duŋ mi ala wä la la̱t i̱ jɛ kä ma wä nyɔ cuɔ̱ŋ jɔk ala wä thilɛ. Thilɛ tet. Lo̱k ni wä bia pa̱a̱r kɛ jɛ. Ami cia cam a kä yɛn bi yɛn pa̱a̱r. Ciɛ kɛ liŋ. Cɛ guiy pi̱c tɛm bi pen kuɔth. Ma mëë ci kɛn cam. Cɛ succeed kɛ ɣöö cɛ ciɛ confront. Kuɛ succeed kɛ ɣöö cɛ ben ala mi cä kɛ bi gɔaa. Duɔ̱ɔ̱p in lɛr kɛ duer kä kuɛ succeed kɛ jɛ kä nɛy ti ŋuan an tha̱a̱. Mi laar yɛn ɛ lo̱k yɛn ɛ kä lät yɛn ɛ gua̱c jɛn la ben ram mi gɔaa. Duer ci kɔn jiäkni jɛ rial ɛ kä laar rial ɛ condition ɛ kä condition ben kueŋ gua̱a̱ mɔ. Condition mi muny muny bä mi ci wä wi̱i̱ ɛ thɛm nhiam kuɔth ɛ mi thil luɔt. But condition ɛmɔ ben kulɛ jiök ɛ gua̱a̱n ɣöö mi ciɛ bi lɛŋ. Ci nɛmɛ ciɛ bi jek. Ɛ jɛn ɛ bɛ lät kä ji̱thɛ. Cɛ ji̱thɛ jiök ɣɔw mɛ kɛ liw ya ka̱mä. Ɛn ɛ dee go̱o̱r ti mi duŋ ti condition mi tɔt kärɔ a jɛn go̱o̱rɛ kä ji̱ mɔ dee ka̱mä. Ala muɔ̱ɔ̱n wut ti mi yiɛth lɔ yiɛth kɛ piny nhiam da ji̱ wä palɛ. Ɛn ɔmɔ mɔ muɔ̱ny muɔ̱ny mi bä raan kɛ mamä dee bi muɔ̱ny million mi ni muɔ̱n wi̱i̱ yath piny kä kɛɛl mi lɛl. Thin i̱ jɛ muɔ̱ɔ̱n wut bi yath piny mi nɔ jiɛ tɛŋ wä. 3 million piny wä kɛ jɛ. Ɛn mɔ muɔ̱ny muɔ̱ny ɛlɔŋ. Ɛ wä nɔ ɛn condition ɛmɔ la kueŋä jɛ nhiam. Kɛ wä ben kulɛ jakä lɛ di min ci go̱r. Mi nɛy jiaan ti dueerä tää kɛ reason ni. Mi nɛy ram mi ci dhɔm. Ɛ wä mɛ mi ci wä cɔl yɛ wä dhɔm kɛ ji̱ mɔ tɛ reason. Cɛ dee wä dhɔm mi gaŋ dee ji̱ jiök tɛt wä. Ɛn la dee ji̱ jiök cɔw ni ɛnan. Kä ŋäc yɛ ciaŋ dee kua̱c ɛmɛ kä ruaadɛ. Cɛ ruaadɛ rɔ. Derɛ jiäk mi ji̱ kä wä ci kar kɛ liŋ kɔn bi̱n jiäk yɛ wä. Ci nɛ jɔran kɔn wi̱i̱ dɛ kuɛn kɛ ciɛ rɛw dɛ mɔ kä ci nɛ a diw derɛ kuɛn ciɛ rɛw dɛ. Cɛ wä gaan yɛ ciɛ kɛ wä biak wi̱i̱ ni yɛ jäl gaan. Kä te ciɛ dun ɛ Kampala wä biak wi̱i̱ ni yɛ jäl ɛ. Ciɛ cɔw wi̱i̱ yɔ̱ɔ̱ŋ. Cɔw nyam, cɔw nyam. Dun ɛ tɛrɛ. Ɛ wä biak wi̱i̱ ni yɛ ciɛ ba ŋäc yɛ nɛ ciaŋ ba ŋä ti ciɛ kɛ bɛcɛ. Kuɛn ni jiök kɔn single ni ti thil mɔ. I̱ nyun ɛ thi̱n ɛ ɣä ben. Kɔn wun ɛ wä yɔk thi̱n kä wun ɛ kɔn ji̱n ben ɛ. Ma kɔn diaal ba ka̱c ca. Nɛ mɛ la kueŋ ni condition mi tɔt kä ji̱. Ɛ condition mi tɔt ɛmɔ. Biɛ kulɛ wä wun ɛ wä. Bi rɔ explain kɛ jɛ can kɛn ɛ wä mi lat ɛn ɛmɛn ɛ ciɛ wä gua duni wä tëk mi ci cuit ni. Ɛ jɛ nɛn cuet ni diaal objective jɛn ɛ wä bikɛ ji̱ jakä dui̱r. Ɛ cuit guɔth, ɛ cuit jɔth, ɛ cuit muk ɛn ɛ cuit ɛmɔ objective mi go̱o̱rɛ ɛ wä ji̱n lɛ ni duer. Can thuɔ̱k. Duer diaal lat kɛ jɔc cuit ɛ. Mi ci rɔɔdɛ ka̱a̱th ɛ gua̱a̱m. Mëë dɔ̱ŋ ëë cɛ lɛl kä Jesus. Kɛnɛ ben kä Jesus bɛ jiök ɣɔn ji̱n Jesus can bi röm ɣɔn ɛ wä rɛy duaar kɛ wä kɛn da̱a̱r rɔw. Can bi röm rɛy duaar ɛ kä ciɛ bi nyɔk mëë yur ɣɔn piny nhiam lɔw. Cɛ bi jiök wä rɛy mi ni jɛn ŋuan yi naŋ ji̱ ŋuan kɛ lɔŋ diɛw ci buɔth inɛ. Kä dämɛ wä bi naar wä ni cäŋ mi ba man ni wä ja̱a̱t kä bärɛ. Ka wä ni mɛ ji̱n gat Kuɔth ɔ duŋ mi kukɛ pɛth in päm ti. A loc kɛ juray ram mi ku suggest ni ji̱ kɛ wä diri man nyith. Tɛ duer mi lät ɛ ni ji̱. Loc go̱o̱r ni wä bi bi. Wä bi kuän man piath ram ji̱ cu lɛ cuk cäŋ ɛ dämɛ a kuan ɛ ŋuɔk kɔc. Ɛ thuan ɛmɔ. Dee riɛ jiäk ala wä lät in ji̱ kä mi gɔaa. Ala kuan jiäkni mission kɛ duer no̱o̱ŋ ɛ jɛ. Ala mi par rɔɔdɛ kɛ jɔk kä duɔ̱ɔ̱r. Kä jɛn mission ɛn bi ji̱ näk ɛn bɛ luäk ji̱ mɔ ɛ jɛn bi ji̱ näk. Kɔn ɛ kɛ la ruac yɛ mɛ luäk ji̱ mɔ ɛ jɛn bi ji̱, mɛ luäk ji̱ mɔ ɛ jɛn bi ji̱ näk. Duɔ̱ɔ̱p in dɔ̱diɛn ɛ kɛ duer. Ca bɛk in ɛ dam lo̱k yɛ rɔ. Riw dun in ŋuan ci wi̱c in ŋi̱n yɛn tiaŋ ɛ wä ŋak nyiir ɛ ɣän ji̱ thɛɛr in diaal mi ɛ wɛ ji̱ thɛɛr in diaal in bi kop. Kɛ lɛl ɛn tɛ dee a min ɛ wä luk ɛ luaak ɛ mɛ. Pan ji̱ thɛɛr. Ji̱ thɛɛr in cikɛ dee mɛ succeed kɛ wä bikɛ ni yar. Ji̱ no̱o̱k in du pa̱ny. Ɛ kɛn ɛ kɛ ku gua̱n jiäkni kuäär bi use. Ci gua̱n jiäkni ma ram mi dɔ̱diɛn bi mɛ use mi te muɔɔr thi̱n. Ca gua̱n ram mi dɔ̱diɛn bi mɛ use mi te guur thi̱n. Jɛn cɛ kuäär ram mi dɔ̱diɛn bi mɛ use kä te kuäär thi̱n. Jɛn cɛ määth ram mi dɔ̱ŋ bi use kä te määth thi̱n. Ɛn ni mɛ bi ji̱ kɔl kɔr Kuɔth ɔ. Possibility cu jaa wi̱c ji̱ kä mɛ ram mi la ŋul ji̱ ruec ɔ wi̱c ni ɛ kä ram mi la käp thi̱n. Cä kuuni yɛ kɛ mäthikun. Ba lat ni yɛ thuɔ̱k. Aleluya. Ɛn ram mi lat ti kä mi bi gua̱c kɛ Kuoth kɛ jɛ tha̱a̱ŋ gua̱n ni. Riwdiɛn thilɛ kɛ intention mi jiɛɛk ɛ kui̱ni. Ci raan ɛ luɔt ni jɛ ŋak a muɔc riɛk. Thilɛ ŋa̱t mi dee wec in wen luaak mɔ kä naath rɛl wa ci ciɛ bi nyɔk ba luet ni luaak mɔ. Ba luet ni ba lop ɛ bɛ jal kɛ gat in tin tin thilɛ ram dee dol nɔ. Jɛn dun wun a tuk jɛn ɛ ram mi gɔaa luɔc kɛ gɔaa luɔc du gɔaa. Thilɛ ram mi tekɛ cak mi jiääk. Jɛn ji̱n ni ji̱n bi̱i̱th ku i̱ ram mi la ŋul ji̱ ruec yɛ ram ëë ci guur kɔn näk ram ëë ci i̱ jɛn gua̱n tiɛɛl. Nɔ. Gua̱n ji̱n yɛ dee wä ben kɛ ram mi nyiir yɛ rɔ. Ɛ bɛ ji̱ bɛ luäŋ derɛ ŋa̱c i̱ biɛ ŋic. La bɛ kɛ ram mi nhɔk yɛ rɔ. Ciek Potifar kɛnɛ mi wee Joseph ɛmɛ ba muc riɛk ɛ dhɔr. Lɔcdɛ thilɛ riɛk mi go̱o̱rɛ bɛ lät kä Joseph. Lat in ɣöö Joseph mi yi Kuɔth dhɔaar a cikɛ tiam kä ca rɔ lot kä ci Kuoth ɛ puɔth. Ala ɣöö Joseph cɛ dhɔaar a cɛ jakä gɔaa kuath Joseph a kɔn mat rɔɔdɛ. Joseph bi ŋuak diaal yun luk kɛn a kɔn ɛ rɔ kɔn mat yɛ. Mëë wee kä Joseph duëël ɛ kän wee Joseph mɛ a mɔc riɛk lat in ɣöö Joseph mɛ a wa luɔk diɛw dee ciɛ go̱r bä. Raan Kuɔth. Gɔaa raan Kuɔth ɛ jɛ raan Kuɔth dhɔaar yɛn ni ciɛ diaal raan Kuɔth näk la rɔɔdɛ nɛmɛ. Ɛ ciɛ mi bum bum. Ɛ jɛ lɛ la yɛ ŋäc la mi jiɛk mi a wee raan Kuɔth. Ta̱ŋ gua̱l. Cɛ wee raan Kuɔth a lɔkä mëë ci cɔwdɛ jiɛk ɛ dɔ̱ŋ kɛnɛ ciek go̱r. Cɛ wee ni jɛ yɛ Joseph wee riɛk mëë ci Joseph kulɛ wee kui̱. Cɛ kulɛ go̱r bɛ wä jɛ. Ala mi jiɛk. Ala gua̱n jɛ ni a counterfeit ɛ ram mi bee. Kɛ min jäl kɛɛl kɛ ji̱. Riɛt kɛ ɣöö dee rɔ lo̱c jɛn buɔyä luɔt kɛn ɣöö bɛ kɛɛl kɛ mɔ nhɔk mɔ. Kä duɔ̱ɔ̱p in nyuɔ̱th yɛ ɣöö ri̱w nɛɛni tɔ̱tɔ̱ thilɛ raan cam mi jiääk kɛ kui̱du. Lɔcdɛ ba ta̱k gua̱n jiäkni kɛ cam mi jiääk kɛ kui̱du lɔcdɛ. Mi liŋ yɛn ɛ Jesus kɛnɛ Peter nhɔk kɛ rɔɔdɛ. Ma nhɔk kɛ rɔɔkiɛn ɛlɔ̱ŋ ɔ. Ci kuäärä mi nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Cɛ dieth ga̱a̱ bi gua̱a̱th ben ba puɔ̱t jiath. Puɔ̱t jiath ɣän jɛn ciɛ mi simple kä kɛ. Ala Golgotha ca la ram a duɔɔp cɛ wec Jerusalem. La rɛɛ duɔɔp kɛ jɛ. Mi tëë ram mi a puɔ̱t jiath cam a kɔ dɔ̱ŋ bikɛ gɛɛl ni bikɛ Juda bini. Biɛ bɛ nɛn da̱a̱n ɛ wi̱c yɛ wi̱i̱ kɛ wärɛ. Mi lɛn kuääru lɛ wä ruac i̱ jɔk jiɛɛk ɛmɔ wuni bi cäŋ ben ɛmɔ ɣän pa̱a̱ŋ ɛ puɔ̱t ɛnɔ. Deri yɛ liŋ di ruac ɛmɔ tha̱a̱ŋ. Kä mi ikɛ ɛ lia̱a̱ jiäk la li̱w kɛ jiäk jɔc jiath kui̱ yɛ. Deri yɛ guiyɛ ɣöö ɣän ɛ. Ka ram ɛmɔ nhɔk ɛ jɛ tɛm bä lɛ kui̱. Wä riɛk lat ɛ ɣä diɔ̱k ba pua̱t jɔc jiath yɛn bia rɔɔkun ba tän ɛmɛ ɛnɛ. Peter ŋɔ̱ŋ. Guiy ram mi la̱a̱c lɛɛl i̱ jur a inda rɔw ba rɔ puɔ̱k bi na luth bi na niam. Ram mi jiök raan wä dɛp rɛy bi gel rɛw wä jɛk rɛy bi yow ben. Ram mi lɛɛl i̱ mɔ bɛ lɛl. Kɛ kui̱ ɛmɔ ram ɔ dee wä jɔc jiath jiɔ̱ɔ̱ŋ ɔ. Kua̱c ciɛ ni ni ci ni dee thin ɣɔn Peter ri. Ma bä pal wä Peter. Cɛ liŋ na cɛ wä bä pal. Ma pal ma lot ni wä ba mɛ riɛk ji̱. Nhɔkɛ ni ram mi nhɔkɛ. Kɛlɛ ni mi nhɔkɛ. Cɛ pal. Mɛ ɔ pal gua̱n mɛ kɔ pal thil i̱ ji̱th ɛ bɛ cɔr i̱ jiök ɛn cɛ pal. Ci bi li̱w yɛl i̱ kuat jiaak. Pal i̱ ji̱th ɛ. Mi kulɛ pal i̱ na wi̱c. Cɛ ma la ri̱w duɔl da̱a̱ kɔn kɔ gua̱di̱ rɔm rɔ kɔ bum ni. Nɔ ji̱n ɛ ji̱n rɔm rɔ mɔ. Gua̱di̱ bum ni, gua̱di̱ ran rɔ rɔm rɔ. Nɔ kɛlɛ mɔ wany i̱ ji̱n. Nɛ mɛ ɛ jɛn ci Peter bɛ mɛ wä cɛ pal. Cɛ pal. Ɛ wä ci bi li̱w. Ci ji̱th ɛ wä nyɔ jiök cɛ pal wä rɔm nyam dɛ Satan. Peter kɛnɛ Jesus thilɛ ŋɛ kiɛth. Ba ram mi thilɛ ŋɛ kiɛth kɛ Jesus cɛ wä ben kɛnɛ Peter. Mami cɛ Jesus cɛ Peter wä nyɔ nyuth ɣöö ji̱n car mɛ cɛ bek ji̱ bek kä gua̱n jiäkni. Ci car tin bek kä kop kä cɛ pal mi kui̱du kɛ ɣöö bi gaat mɔɔr bikɛ lɔ bo̱th. Nɛ mɛ nyuɔth ni yɛ wä gua̱n jiäkni duer no̱o̱ŋ yɛ la counterfeit mi jɔt ɛ gua̱n ɣöö jɛn bɛɛ kɛ jɔk kä mi nhɔki. Cɛ bek a jɔk kä mi lo̱ki. Ciɛn tämɛ mi ba yi ruet bi ruet ni a gat ɛ la nhɔk bi rɔ bä a ran kɔt ci tep ɛ jɛn bi muc ni. Mɛ la nyiey yɛn rɔ mɔ ɛ la wi̱c ji̱ kɛ wäŋ luaar ɛ luaak kɔ thil yɛ kiɛth mɛ la wi̱c ji̱ gɔaa mɔ. Yɛn ɛ yɛn yɛ kiɛth. Yi la thɔk. Ɛ mi wi̱i̱ ɛ ba yi diɛt ɛ mɛ na. Lar bar mɛ nyɔk lat ɛ wä ŋa̱t däŋ yɛ da̱a̱n ɛ wä derɛ ŋa̱t lɔcdɛ bɛ tul inɛ. Lɔcdu ram mi käm lɔcdu, ram mi tul lɔcdu, ram mi käm lɔcdu. Kä ram mi käm lɔcdu ram mi ŋɔki. Amen. Amen. Mä tän yal a latkɛ riw diɛn cakɛ lɛ intentionally kɛn i̱ tɔ̱. Ɛ jɛn ni ni ɛ caŋ a ma̱th ku min jiök Baibul na la tɛmɛ rɔ ɛ ɣöö ni ɛ ma̱th ku ni te yɛn kɛɛl ɛ dee gua̱n jiäkni jɛ ɣɔn ɛ bɛ ji̱ use. But ni ji̱ ci wi̱c te jɛn ɛ derɛ ji̱ use ɛ pi̱c ɛ bɛ succeed ɛ bɛ mat kɛn ɛ tin yaal tin la̱t kɛ ɣöö bi Kuɔth ɛ bäkɛ ya̱r kɛ tin. Duni ɣɔn mi la ciɛɛk rɔ biɛŋ i̱ jɛ a nɛnɛ a ciɛɛk rɔ. Lɛ wä lɔ̱ndɔ biɛŋ ku duer succeed kɛ jɛ ɛ ɣöö duer la gua̱n jiäkni jɛ a use ɛ bä rɔ bi cuŋ ɛ la ji̱n. Gua̱a̱r in ca̱r yɛ kɛnɛ gua̱a̱r lat yɛ la ti̱i̱ kɛ conviction lɔcdu, ti̱i̱ kɛ ro̱ŋ luaac mi jiök ji̱ nɛmɛ jɛn ji̱n ŋak ruacä. Mi lat in näk ran la ruac in la wä ciɛ car pa̱ny. Ɛ ya i̱ jiök ŋak ɛ wɛrɛ cor alɛ näk pa̱ny yɛ kɔp i̱ kɛ ŋuk kɛ ŋuk i̱ ciɛ naath tɔ ji̱ cieŋ la liŋ nɔ car car. A kam bä rɔm a thil mi la nyuth ji̱ wä kän yɛ ca. Ba ji̱ lueek kɛ nɛy rial ni cä mi ciɛ kun nak kɛ ciɛ guɛy piny ɔ. Gua̱ ba rɔɔc jɛn gua̱ la ŋäc yɛ kanisa. Kɔ kuan ji̱ mi project mi lääthdɛ ɛ project mi tekɛ. Tekɛ lät ti ŋuan, but jɛn ciɛ läätdiɛn. Jɛn ɛ project designer. Mi wee design in project. Gua̱a̱ŋ kuël ler design thilɛ cuŋ tɔ̱ɔ̱yɛ ti derɛ wä dhɔŋ kɛ. Gua̱a̱ŋ kuël kuël design thilɛ tet ti derɛ wä kual in nyiran. Gua̱a̱ŋ kuël näk ran design thilɛ tet ti derɛ wä näk ram mi dɔ̱diɛn. Gua̱a̱ŋ kuël kuël design thilɛ lɛp mi wee kuël ram mi dɔ̱diɛn. But the ji̱n useless. In thil project kɛ kui̱ thil kädu. Mi ci program ni kui̱ thil kädu bɛ yi bɛ ka̱n bɛ yi wi̱c yio̱k bɛ wä kuänh. Kaŋa. Cäŋ kɛ cɛ ku jiɛɛk ɔ bɛ i̱ cu bany buar bi cu lɔ puɔy. Ŋäc yɛn ɛ tɛm mi la lɛ di bi lɔ puɔy kä lɛ di ji̱. Ɛ wä ram yɛ lɛ jɛn ɛ kɛn cɛ bany ji̱ la buar. Näk raan bi ku lɔ wi̱el cɛ i̱ bi luäk kɛ tɔ̱w ni i̱ ca rɔ tɔ̱w kɛɛl inɛnɛ. Ni gua̱c ci näk ɛ ji̱ bi rɔ lɔr yɛ i̱ ni kä rɔ mɔ ci rɔ bar wi̱i̱ mɔ, ci rɔ bar wi̱i̱ mɔ, ci rɔ lɔ bar wi̱i̱. Kɛn te thia̱a̱n lɛ raan kɛ ɛ puɔr ɛ jɛ gua̱n jiäkni mi gua̱n jiäkni ciɛ läätdiɛn ɛ ji̱ la läätdiɛn. Cɛ mi ruac kɔn ɛn thään. Cu duer cɔl ɛ mi tɔt. Ɛ mi ca program.